Бултумни кума. Горобтами санги бирэту бэчи бэдем баел, гетакин ангани окин индеми налкини северду, эдин эмэвми дюкэ, баел он гавна баюми кумаду, куктэ дявканду. Асхан гиркумат умнакан налкини кэтэ кума, эдин манни тирэми, дюкэ тэгэ тумун бэс, окин нунган нин аймак, элбэсинми дявканду, нунган гиркучадями гуркумат. Сэмэдеми баюмакит, нунган энгэн вэкэвун, эвми дянга дуннаду, нунган гиркучадями гуркумат. Аймак кунгакагит бэлгэ, сэвэтуйдеми, решими нэнэсинми саман. Си саман унгтувун ылытат, синэ бисин нэнэсэми, айдями митни дагалта мамуми. Саман нонон савдепчэми, умнэт нунган эмэлчэми тулинду, амарду юдями баел бичэ дюкчаду. Саман эсин ичэм, умнэт ичэми саман, хунгту би малтарду, тусядями би северду. Бэс дюкэду ичэтми, нунган нюкса саладями дэгитту, умнэт нунган буруми дэгитчанин, окин нунган эмэдеми, мэнми дюду илатчами, нунган далмани илатчами, хукладеми шини куласэду дакаду дэгит. Таласа нунган химэ эдвэми, нигитду хонгними кума. Тушэ бэел оми кугда мэннгэ саман. Кунгунге ми уккат тедеми.